Cristiano Ronaldo, bune pendapat nggomi eda mu video ake ke? Alae wa'ur topa pula na wasit ka kodo ede, kasi adeku wasit e. Alae wa'ur taji rai bune jara pacoa ka, inae rai wasit kodo ede, kasi adeku e. E lembo ade wasit e, wa'ur kae, wa'ur bai pula ba dou, ari mai garis wali, alae wa'ur pule wasit. De bona di ntanda mpa'a ma kandede weki re kamanae. De kone nahu rau ti ca'uku lao ntanda mpa'a ma kandede weki ni, kampoi piti nahu sewa kai parkir labo panggung. Isi doho re ti cocok nuntu si di ma mpa'a ba re, di ntundu maco pa cocok. Rencana na lapangan Gelora Bou Lanta re ne'e ntadi kai capi atau sahe, wati si ndede ntadi kai fu'u ta'a ni. Loa nggak ntadi kai bawa rau? Loa ni, ngaha caru kai pa ede ni. Pantas nggak pemain ma boe wasit menurut nggomi Cristiano Ronaldo? Nahu ke kasayan wea ku au piti weli kain sapatu ma nggali re, ta taho pu weli kain loi bawa na, de mori-mori ntiri pa sara mori sanyo ene mboto aka. Nontap ra sia doho ma mpa'a kampo ma sempa dana ede, kone nami ma mpa'a internasional ke ti disa ma ka'o wasit. Ya loa lalo pa ka'o, nami sekolah bola, ma sia doho wati. Pala isi doho ka wancuku hobi na ntanda mpa'a nggomi labo la Messi re, seakan-akan dei lapangan de bune ruku nggomi labo la Messi ku wa'a na re. Kani sepatu ma gaga re labo sempa rundu dana. Nggara kani baju mpa'a ba ma gaga, sepatu mpa'a ba ma gaga, kone la Ami mbuda kana loa, pala lain ede poin. Poin na re, ndai katada mpa'a ma gaga ke, di ntanda ba dou ma ore. Dou ma mai ntanda ka, ando ku mai mpoa, mai kai rawa, de dou mai kai piti wa'u, ba ne'e na ntanda mpa'a ma gaga. Nggara ndede si model mpa'a re, de nahu rau, taho pu wi'i ku piti daga kai ku oi ta'a ni. Loa protes wasit, tiwara nuntu da loa na, pala ai ja na ncewi ipi ni. Karena au ku Cristiano Ronaldo, dou ncewi kai protes na wasit? Pertama, dou dahu di ka'o, ma kadua kain de dou ti bade na, kalau sampula kan terlalu kasar bahasa na. Ma katolu kain de sok loa, seakan-akan loa pu sia wali wasit ra weha ao ka. Dahu si di ka'o re aina mpa'a ba, mpa'a pa lato-lato doho ede, ma'alum mpa'a ba ke harus na'e jiwa wa'u, ti loa to'i jiwa. De mpa'a lato-lato ka tinggal kado re na mori lalo pa ndain wa'u. Ngaha caru kado mu re ngaha caru mori na sia re. Lai labo mpa'a ba. Au wali pu tuan rumah. Tuan rumah re harus menghormati kataho tamu ma lu'u dei uma na re. Na loaku ra caru kesan iu ba dou pede re, pede dou ne'e lao daftar wali, de ngge'e pa lao na ni karena caru kesan mbei ba tuan rumah, nggara ndede si kesan, aina nuntu ma klub, kone wasit re wati ca'u na lao kone ma undang. Ndede si model mpa'a ba dou doho re, kone ma tu'u lapangan bune saroga rau ngge'e pa da ngawa na berkembang mpa'a re, ando ku mpa'a ba re, na ngupa dou di ngaha na ku. Mungkin samba'a dua mba'a rau wali re, na losa aturan ru'u ba wasit pede re, lao mpa'a deka aka daerah ma ntuwu ngango re, wasit loa wa'a cila mboko rau iu ku. Na ncewi si protes re fati. Na ncewi si wali asa na de fati. Nggori urusan de, tiwara iha na wasit. Ampo de mbo'o nari ka kancara wasit, sampula ndain ka kancara wasit, tiwawara rau ncihi na ru'u ba wasit ke, losa to'i aturan rumae wasit ma wa'a cila mboko re. Na midi lalo pa pemain de. Aina nuntu mu wasit ara Mbojo ma da ntau kamera. Au kone wasit dunia, padahal kamera kakalili lapangan, ngge'e pa wara ncara na. Ndende lalo nuntu, ngonco asa, kone lao rongko wa'uku.